أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Гьюрметли къардашларым, Рамазан мубарак, баракатлы болсун, я Аллагь, бизин Рамазан айыбыз. Гёресиз, Рамазан ай, Рамазан ай деп тиледик, гелген гелмей къалды. Муна бир нече гюнлер гетип тура Рамазан айны. Аллагьу Таала, я Аллагь, бизге бу Рамазан айны баракат этсин. Гюнагьларыбыздан каффарат этмакъгъа себеп болсун, я Аллагь. Дагъы Рамазан айында Аллагьу Таала рази болагъан оразалар, ибадатлар, Къуранлар кёп охулсун, кёп ибадатлар этмеге Аллагьу Таала тавфикъ берсин, я Аллагь. Рамазан айны ахырында Аллагьу Таала барыбызны да жагьаннемни отундан азат этген къулларына ёлдаш этсин, я Аллагь. Къардашларым, 9-унда биз сапар чыкъгъан эдик дагъы, ёлдашлар да булан сизге белгиледик, айтгъан эдик, сапар чыгъабыз деп. Сапарыбызны мурады да шунда жыйгъан акъчаланы нечик де шо Турциядагъы Гьаят ёлу деген фондгъа етишдирмек мурат эди. Алай фонд оьзю шу Палестинагъа кёмеклени, садагъаланы етишдиреген, шону булан туврадан-тувра ишлейген фонд. Оьзю шону башын тутгъан адам Иса Оглу деп айтып айтагъан адам бар, араб, оьзю Газада тувгъан, Палестинада тувгъан, яшагъан, нетген. Шо шону фондну башы, раиси. Шону булан да ёлугъуш этип, къардашларым, биз шу сизин аманатларыгъызны кютдюк. 10-унда, 11-инде биз шу эки де гюн, 9-унда гетген эдик, муна тюнегюн ахшам къайтгъанбыз. Дагъы 10-унда, 11-инде, шу эки де гюн, къардашларым, шу аманатланы берип, тапшуруп, шу фондгъа садагъаларыгъызны етишдирдик, къардашларым. Муна шу фондгъа тапшурулду. Шундан гетеген заманда 21 145 доллар бар эди, сизге отчёт этген эдим шу гьакъда, 93 манат 70 копейкден алынгъан. Шонда тёбендеги изагъын ёлда сёйлеп, Гьюсейин гьажи, шулай бир, биз де берме сюйген эдик, уланым да, мен де деп, 55 доллар, 5000 манатына 55 доллар да къошуп, 21 400 манат акъча муна янгыз Жюнгютей жамаатдан баргъан, къардашларым. Шуну ювукъ эт, Мухаммад гьажи, шунда боламыса. Халкъ да гёргенибиз яман, сиз де гёргенибиз яман, къардашларым. Муна шуну орусча да яздыргъанбыз, шулар арабча язылгъандан къайры. Дагъы шу чек квитанция дюр, 21 400 долларгъа. Дагъы шунда муна 11 март шу бизден шу акъчаны принимать этгени, Уллу Жюнгютей, 21 400 доллар деп, муна шунда язылгъан, «Помощь Газе». Муна шу шунда туражакъ, межитде туражакъ, интересоваться этеген адам болса да, нечик тюрлю болуп къала адамлар, къайда гетди, жыйдыгъыз акъчаны, не болду десе, муна шуну гёрсетип болабыз. И ёлугъуш этген адамланы да, яр, алып гетдим. Онда бар чы. بسم الله، بسم الله. بسم الله. Дагъы шонда барагъан заманда, къардашларым, янгыз да тюгюл эдик. Шонда биз баргъан, Буйнакский райондан баргъан етти адам бар эдик. Шону уьстюне шонда президенти, Солтанмутну фондуну президенти къойдуна, ёлбашчысы, башчылыкъ этеген Надир Султан да бар эди. Уллу бойнакълы, бизин булан бирче шонда ёлугъуш этип, шагьардагъы Иса гьажи, динге чакъырагъан улан, билесиз, Гамзатов деп, о бар эди. Сонг Минатулла бар эди, эски Къаягентни башы. Сонг Къаравулдан гелген эки улан бар эди. Шолар да оьзлени жыйылгъан жамагъатларындан шу бизин йимик адамлар акъчаларын гелтирген эди, къардашларым. Шуланы шагьатлыгъы да булан шу акъчаланы биз тамам этип, шонда табушдурдукъ. Ва табушдурмакълыкъ да бир эди, къардашларым, мундан жыймакъ да бир эди, къардашларым, шонда етишеми экен шу акъчалар деп, шундан да кёп сизин де, бизин де къыйналывубуз. Шунчакъы оцепление, шунчакъы блокаданы ичиндеги халкъгъа акъча етишеми экен, кёмек етишеми экен деп, шундан да къыйыны бар адамланы. Альгьамдулиллагь, экинчи, уьчюнчю гюнлерден окъ да бизин акъчалар шонда етишип, къардашларым, шонда кёмеклер уьлешилме башлады. Шонда, ай, Буйнакский райондан бир, Къаравулдан райондан бир адамлагъа бир намаз къылмагъа межит десе, межитге кёп акъчалар чыгъа. Ишде ел бола, исси бола, сувукъ бола дегенлей, шулай бир палаточный городогунда оьзлени гьар районну атындан бизге шу зулмугъа тюшген халкъ дуа этсин деп, нечик де шулай бирер временный, шулай бир намаз къылагъан ерлер этилежек болду. Шонда машинлер булан палаткалар, опуракъ, ашамлыкъ йиберилежек болду, къардашларым. Шонда шу чарасыз халкъ ифтарлар, не заман буса да ораза тутуп тура адамлар, дагъы шу ораза тутгъан адамланы, ач халкъны ашатмакълыкъ деп айтып, 90 проценти шу акъчаны этилинген опуракъдан да, оьнге затдан да къайры, основной шо ач халкъны ашатмакъ деп айтып, шолай салынды масъала, къардашларым. Шону да шолар нечик ёл булан етишдирегени, нетегени, акъча булан, акъчадан къолдан къолгъа берсе тез етише, озокъда, о багьа токътай. Бир адамны ашатмакълыгъы кёп багьа токътай. Эки-уьч жума къалса да, шу траллерлер булан, фуралар булан йиберегени, камазлар булан, затлар булан йиберегени шо заманны ала, тек кёп адамгъа етише. Шолай къарап, оьзлер де гьали шонда, шо биз айтагъан Солтан Тарковскийни фондуну башы Надир Солтан оьзю де ортакъчылыкъ этип, Каирдан туруп, агьа, олар, муна, шу зат етишмей, шу зат етишмей деп айтып берип, шоланы шонда айтажакъ, Иса гьажи де булан, шонда ёлдашлар да булан туруп, шу заманны ичинде шу бизин къолубуздагъы акъчалар шонда харжлангъынчагъа, нетгинчеге, къардашларым, шулар да параллельно ортакъчылыкъ этип, шонда, къардашларым, шу акъчаланы тийишли ерине етишдирмекни гьайында болажакъ, иншааллагь. О саялы гёресиздир, гьали видеоларда статуслагъа салдыкъ, сонг суратланы статуслагъа салдым. Сиз де, биз де парахат болайыкъ, ола бизин шу акъчаларыбыз инанмайлыкъдан тюгюл, адамлар берген акъча етишемикен деп. Ай, шу адамланы бир ашай туруп гёрсе, яда буса шоланы бираз таъмин болгъанын гёрсе, нечик де юреклер бираз ял болажакъ эди, сизинки де, бизинки де. Шолайлыкъда, къардашларым, шондан обратный отчётлар да гелме башлагъан. Иншааллагь, дагъы да зат этген заманда дагъы да статуслагъа саларбыз. Аллагь къабул этсин, Аллагь, этилежек садакъаланы, этилинген садакъаланы. Гьали олар шу статусларгъа салынып, шу затлар гёрген заманда гьали этме болмаймы деп сорайгъанлар да бар, къардашларым, садакъаны. Ну, гьали билмейбиз дагъы, биз гьали бир дагъы официально булай жыйып зат этмегенбиз дагъы. Бола болса билдирербиз, иншааллагь. Ну, бу сагьатгъа шу жыйылгъан акъчаны шонда етишдирмекни гьайында болма тарыкъ. Иншааллагь, шу эки-уьч жуманы ичинде шу бириси фуралар булан да необходимый затлар, опуракъ болуп, оьнге затлар болуп, палаткалар болуп, дарманлар болуп, шулай затлар да шонда етишежек, къардашларым. Шогъунда отчётлар гелгенге гёре сизге де тапшурарбыз. Бир дагъы керен де Аллагь къабул этсин, Аллагь, къардашларым, шунда этилинген садакъаланы. Къыйынлы къыямат гюн шу Рамазан айны ичинде этилинген садакъаларыбыз бизин зая болмажакъ, шону билемен мен. Шогъар мен де токъташаман, сиз де токъташасыздыр. Шу сыйлы айны ичинде расланып да къалды, къардашларым. 1000 керен гьар этилинген савап артагъан. Шолай къыйынлы къыямат гюн бизге салкъынлыкъ этеген, жагьаннемни отундан сакълайгъан, жагьаннемни де бизин де арабыздагъы уллу бару, хандакъ болагъан, шолай Аллагь ягъына къабул болгъан садакъалардан болсун, Аллагь. Къардашларым, этилинген садакъалар сизинки де, бизинки де, бары бир де бусурманланыки. Сонг, Сонг, къардашларым, айны башын гьакъында айтайым. Къарайым, сиз тутдугъуз 12-нчи мартда, Аллагь къабул этсин, Аллагь, Дагъыстанда шолай тутду, шолай тутула тура эди. Дагъыстангъа бакъгъан якъда шолай эди. Биз тутдукъ 11-нчи мартда. Неге тюгюл, мен Турциягъа баргъанман. Турцияда тутгъан 11-нчи мартда. Агьа, магъа шариат не деп айта? Магъа айта шариат: 11-нчи мартда сен баргъан ерингде бирев ораза тутгъан буса, сен де тут, дей. О саялы мен Турциягъа баргъан заманда тутдум 11-нчи мартда. Итни бу. Сиз Дагъыстан тутгъансыз, ай, биз Дагъыстан тутгъанбыз 12-нчи мартда. Гьали, мисал учун, Саудовский Аравия тутгъандыр 11-нчи мартда, Москва тутгъандыр 11-нчи мартда. О саялы, къардашларым, буну уьстюнден сёз этме тарыкъ тюгюл. Мен булан бар эди районный имам, мен булан бар эди шо мен айтгъан Надир Султан, мен булан бар эди Минатулла, мен булан бар эди дагъы Садретдин гьажи, бириси Жабраил гьажи. Бир имам бир керен де вазифат этмей. Неге бугюн булай, неге бу да сизде олай деп айтып берип, простой халкъгъа тынчындан да тынч. Имам айтдымы, тутуп къой шо гюн ораза. Имам айтдымы, ачып къой шо гюн оразаны, байрам этип къой. Мундан енгил зат ёкъ. Неге мунча биз огъар долана? Целый имам, мен тутаман баргъан ерде. Неге гелтиремен бу мисалны мен? Неге тюгюл эсе, шариатны гьукмусу нечик экен деп сорайгъанлар бола. Мисал учун, мен Дагъыстанда бусам, олар шо гюн ай янгыргъаны белгили болмады буса, белгили болмады буса, шо гюн, агьа, тангала къойдукъ, бириси гюн тутула, айгъа къарадыкъ, гьадисге гёре деп айтгъан буса, шогъар шо бириси гюн оразаны тутмагъа борчлуман мен. Амма Москвада шо гюн тутгъан буса оразаны, артындагъы гюн оразаны тутгъан буса, шо Москвада мен оразаны тутма борчлуман. Сочидан туруп, магъа, мисал учун, загирлер сёйледи. Сочида турабыз, тангала бизде биринчи гюню деп айта, тутайым, тутмайым деп. Мен де тутгъанман. Неге тюгюл, мен де Стамбулдаман. Мен де тутаман тангала ораза, сиз де тутугъуз, деди. Бу шариатны гьукмусун англатагъаным. Не столько бу спорный моментни англатаман сизге. Гьали сен бир ерге бардынг буса, тангаласына шо гюн ораза тута буса, биринчи гюн деп, сен шариатгъа ораза тутма борчсан. Бир ерге бардынг буса, сен тангаласына шолар байрам эте буса, шо ерде байрам этме де борчсан. О саялы гьажгъа баргъанлар, мисал учун, байрам эте туруп гёрдю буса, агьа, бизде дёрт эл де тутмагъан эди чи, бугюн бизде 30 толмай, тангала бизде байрам тюгюл деп айтып, байрам этмей къойма ярамай. А бу эришив неге бола деп айта бусакъ, бакъ, дюньяны бары да башында, любой, сиз сорап къарагъыз астрономгъа, бир гюн гёрюнюп къалып боламы ай? Болмай. Бир гюн янгырып къалып боламы, гёрюне йимик, бары да точкасында? Болмай. Бу Пайхаммар алайгьиссаламны вакътисинден берли гелген зат. 6 сагьатлыкъ ай эди, о саялы къарадыкъ, шариатгъа гёре гёрюнеми деп, Дагъыстанда гёрюнмеди, ана, тангала тутмай, бириси гюнге тутду. Абу Ханифа мазгьаб нечик тутду десегиз, Турцияда, мисал учун, яда Москвада нечик тутду десегиз, оланы мазгьабы Абу Ханифа мазгьаб, Абу Ханифа мазгьабда гёз булан гёрмек ону шарт тюгюл, шо новолуние болгъанын билсе, таманлыкъ эте. О саялы олар тутду, оланы артына тюшюп баргъан ерде биз де тутдукъ. Бизге шариат шолай айта. Шуну гьукмусун гележекде сиз де билгенни сюемен. Мисал учун, Москвагъа кёп адам бар гетген, Питерге кёп адам бар гетген, Сочиге ишлеме гетген яшлар бар. Сонг гетген, бириси Северге гетген яшлар бар. Шолар шо ерде шо гюн байрам эте буса, дагъы тута буса, оразаны тангаласына тутмакъ шариат борч эте, ва ачагъан заманда ача буса, ачмакъны да борч эте. Шогъар гёре, къардашларым, бир-бирде муну уьстюнде эришив де болмай, сёз де болмай. Не заман болмай, не заман бола? Болмай, эгер де сагьатлары бир нече сагьат буса, шу гезик 6 сагьатлыкъ тюгюл ай ёкъ эди янгыргъан, маркача намаз болгъунчагъа, онунда уллу гече, мисал учун, 12-де гюндюз янгыргъан эди, маркача намазгъа шо гёрюнме боламы, болмаймы, 6 сагьатлыкъ ай? Гёрюнюп къалма да бола, чакъы ачыкъ буса, гёрюнмей къалма да бола. О саялы ону гесип имам айтып болмай сизге. Айтып болмай. Амма уллу ай буса, эгер де кёп сагьатлар болагъан, айтып бола. О саялы заранее айта тураман. Муна къарагъыз, бир де хилаф болмайгъан кюйде. Оьлмей сав болгъан адамгъа 10-нчу апрель ораза байрамы. Муна шуну гесип айта тураман. Ана бешев гюн бар, янгы башдан деп тура. Шуну айтып боламан. Неге айтып боласан десе, неге тюгюл эсе, 8-нчи апрельде, 21 сагьат 21 минутда, 8-нчи апрельде ай янгыра. 9-нчу апрельде къоюп, 10-нчу апрельде уже почти бир сутка болагъан ай бола. О гёрюнмеге нечакъы да имканлыкъ бар. Муна шулай масъалалар бола, англадым. Астрономлар биле чи, минутуна ерли. Астрономлар билсе де, шариат магъа айта, сен гёрдюнг буса тут дей, гёрмединг буса къоюп къой дей. О саялы шону уьстюнде хилаф бола деп айтаман мен. Дагъы, о саялы заранее айта тураман, 10-нчу апрель. Бир де гесип айта тураман, къарайсыз аны. Оьлмей яшагъан адамгъа 10-нчу апрель байрам этерсиз. Аллагь буюрса, барыбыз да шолай этербиз, иншаллагь. Шону уьстюнде простой халкъгъа эришмеге де, сёйлемеге де, гишини атындан сёйлемеге де тарыкъ тюгюл масъала деп айтма сюемен бу. Неге тюгюл эсе, бакъ, имамларда бола основной нагрузка ону. Къара, мен барып, баргъан еримде мен ораза тута турам бусам, сагъа межитден къычырдым буса, ораза тут деп тур. Ола, бугюн ай гёрюнмеди, тангала къой, бирисин тутаман десем, шолай этип къой. Муну обсуждать этмеге чакъы, ончакъы кёп уллу масъала тюгюл. Самый главный, имам айтгъан заманда оразаны тутмакъ, шо гюн, шо ерде, не ерде оразаны ача буса, шо оразаны ачып къоймакъ. Аллагь къабул этсин, я Аллагь. Сонг, къардашларым, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны бир нече шариатда бизге гёрсетген гьукмуларыны гьакъындан айтайым, шу бириси масъалалар гелгинчеге. Гетген жума гюн бир азгъына насигьат узакъ болуп къалгъан эди, гьали шу Рамазан айны сыйлылыкъларын бир дагъы керен такрарламасам да ярар. Гьали шуну именно эсгерегеним сизге. Не учундур? Неге тюгюл эсе, сонг шу ёлгъа чыкъгъан харжланы гьакъындан айтабыз. Адамлар ойлашып къоймагъа бола, эсигизге гелмесин, къардашларым, шунда барагъан, Стамбулгъа барагъан билетлер, еринде турагъан харж, еринде турагъан гостиницалагъа гьар баргъан адам, имам оьзюнден харжлап баргъан. Шу акъчаны башындан тийип, нетип, бир зат да бир ерге харжланмагъан. Аллагь учун болсун, гёземеллик болмасын. Шону биз оьзюбюзден харжлап баргъанбыз, кёп сююп, шу Газагъа кёмек болсун деп айтып. Сонг, Дагъы шариатны бир нече гьукмуларын айтайым. Къарагъыз гьали, биз гьали шунда бир азгъына намазгъа деп уьйретилген заманда, таравигьлагъа, биз ойлашабыз. Дагъы, ай, шу имам бираз чалт охуса ярамаймы экен, яда буса аятланы бираз къысгъартма ярамаймы экен деп айтып берип. Биз онда 10-нда, 11-нде къуллугъубуз битгенден къайры да, бир дагъы эки гюн запас булан алгъан эдик, еринде Турцияда таравигьлар нечик къылына экен деп къарайыкъ деп айтып. Гьали Шехзадени межити деген межит бар, Лалели деген шу затны районну къырыйында. Шонда баргъан заманда таравигьлар къылына, къардашларым, 20 ракаат. Биз сегиз ракаатгъа чыдап болмайбыз. Къарагъыз, 20 ракаат таравигьлар къылына. Шо 20 ракаатны ичинде бир жюз охула, савлай бир жюз охула. Сонг къылына уьч ракаат витру. 23 ракаат къыла. Биз къылабыз 11 ракаат. Шунда да бир аят охуп, олтуруп къалса, шо заман сюербиз. Шо заманда да бир эки-уьч аят охуйгъан адам болса, шогъар да чалгъып гетгенни сюербиз. О саялы, къардашларым, Рамазан ай бираз ибадатны айы. Муну имамлар яда намаз къылдырагъанлар бек созсун деп айтагъаным тюгюл. Болса да, шу ишге гиреген заманда, ибадатгъа гиришеген заманда, шу Рамазан ай оьнге айлар булан тенглешдирип къоймагъа ярамас. Неге тюгюл эсе, Рамазан ай, агьа, башгъа ерлеге къарагъан заманда шулай къысгъа да эте болгъандан сонг, Шафии мазгьапгъа гёре, лап къысгъасы сегиз ракаатда къыла болгъандан сонг булар, шунда аз-аз аятлар булан да къутула болгъандан сонг, вагь, яни, бармай нечик къалайым шулай. Башгъа ерлерде, мисал учун, Турцияда, Стамбулда, я, булар чы 20 ракаатны савлай жуздан охуй экен деп айтып берип, шуну тенглешдирип, шайтанны янчып, енгип, къардашларым, бираз шу таравигьни заманына гелигиз, къардашларым, бираз белсенейик. Ондан къайры да Мугьаммад Фатигь деген къоччакъны, шу Константинополны ачгъан, Пайхаммар алайгьиссалам оьзюню гьадисинде хас эсгерген, шолай къоччакъны зияраты бар, шону межитине де бардыкъ. Шонда да, къардашларым, шулай къарасанг, индемей, шу вахулап къала межит, 20 ракаат таравигьланы шонда да къыла. Арив эркин, биз де йимик булай аз-аз ракаатлар булан битдирмей, къардашларым. О саялы къарадыкъ, нетдик. Сонг эртен намазда, эртен намаз чакъырып, шу Шехзадени межитинде эртен намаз чакъырып, шу къамат этгинчеге, шу арада олтуруп бир гьафиз савлай бир жузну охуп чыгъа, бирдагъы гелип, башгъа олтуруп тынглап тура шугъар. Алгъасап артгъа багъып чыгъагъан да ёкъ, нетеген де ёкъ. Биз азгъына бир зат созулуп къалса, шогъар да къант этмеге башлайбыз, къардашлар. О саялы гелигиз шу айгъа. Неге эсгеремен муну? Олар биз узатайыкъ, узун этейик деп тюгюл имамлар. Биз де къысгъартмагъа къарайыкъ, нечакъы да сиз де, валлагь, шу Рамазан ай гелген заманда бираз айрыча тергев этип шу Рамазан айгъа. Агьа, шуну оразасын да тутайым мен. Гечелеринде де бир азгъына ибадатгъа машгъул болайым гьали деп айтып, шулай бираз белсенсин деп, мушлант этмек учун айтаман, къардашлар. Гьали къарагъыз, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам тангала Рамазан ай деп турагъан гечесинде шулай багъып сёйлей деп айта. Салман айта муну, радияллагьу ангьу: خطبنا رسول الله صلى الله عليه وسلم في آخر يوم من شعبان فقال, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам бизге хутба этип, багъып, насигьат этип сёйлей деп айта, Шагьбан айны ахырынчы гечесинде айтды дей: أيها الناس, гьей инсанлар, قد أظلكم شهر عظيم شهر مبارك فيه ليلة خير من ألف شهر. Сизге салкъынлыкъ этди ай, сизге шулай гелме тура, ювукъ болду сизге. Салкъынлыкъ нечик эте ювукъ болгъан заманда адамгъа? О, негизи, магъа салкъынлыгъы болмай чы. Шей салкъынлыкъ этди ай, ювукъ гелди сизге. Уллу ай деп айта, къарагъыз, уллу ай, уллу ай деп айтып айтагъан зат барыбызгъа да тие о. Янгыз Пайхаммар алайгьиссалату вассалам, шо асгьабалар айтгъаны тюгюл, уллу ай гелди бизге. Мубаракун, оьзю мубарак болгъан ай гелди деп айта. Оьзюню ичинде бир гече болгъан, савлай бир 1000 айдан Аллагь янында уллу болгъан. Аллагь оьзюню ичинде ораза тутмакъны борч этген, гечелеринде ибадат этмакъны, юхламай ибадат этмакъны суннат этген ай, муна гьана шу мен эсгерген таравигьлер йимик. Ким бир яхшылыкъ булан суннат амалны юрютсе шу айны ичинде, оьнге айларда бир борчну этгенде йимик савап бережек Аллагьу Таала. Ким бир борчну этди буса шу айны ичинде, оьнге айларда 70 борч затны, борч намаз къылгъанда йимик савап бережек. Бу ай сабурлукъну айыдыр. Бу ай сабурлу болса, саваплары женнетдир. Бу ай бир-биревге кёмеклик этмекни айыдыр. Бу ай ризкъылар артагъан айдыр. Ким бир адамны ачдырса оразасын, ораза заман болгъан заманда ораза тутгъан адамны, шу заманда шогъар шу гюнагьларындан гечмекге кафарат болур ва оьзюню де Аллагьу Таала жагьаннемни отундан азат этмекге себеп болур деп айта. وكان له مثل أجره من غير أن ينقص من أجره شيء. Шо ораза тутгъан адамны, ораза тутгъанда нече шогъар савап болду буса, ораза ачдыргъан адамгъа шо кюйде бирдагъы савап болур деп айта. Оьзю тутгъан оразагъа болагъандан къайры. Бу заманда айтды деп айта асгьабалар: يا رسول الله، ليس كلنا نجد ما نفطر الصائم. Бизин барыбыз да ораза ачдырмагъа зат табып болмайбыз чы деп айтып сорагъан Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа асгьабалар. Пайхаммар алайгьиссалам булан бирче оьзлер де нечик яшай болгъан да, нече де тарчыкълыкъда, пакъырлыкъда яшай болгъан чы. Бу заманда Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтды деп айта: сиз талчыкъмагъыз. Аллагьу Таала шу ораза ачдыргъанны савабын бережек. Бир хурма узатдынг буса да, дагъы затынг болмай. Яда бир сют ичирдинг буса да, яда буса бир азгъына сув ичирдинг буса да болур деп айтды дей, шолай савап. وهو شهر أوله رحمة. Бу ай алай айдыр, оьзюню башы Аллагьу Таала рагьмат этеген, оьзюню ортасы буса Аллагьу Таала гечмек этген муъминлерден, ахыры буса Аллагьу Таала жагьаннемни отундан азат этеген шолай айдыр деп айтды. واستكثروا فيه من أربع خصال. Шу айны ичинде Пайхаммар алайгьиссалату вассалам бизге васияты, къардашларым, дёрт затны, дёрт затны этип юрюрсюз деп айтып айтгъан. Шу дёрт затны болдурманы гьайын этерсиз деп айтып айтгъан. خصلتين ترضون بهما ربكم. Шу дёрт затдан экиси деп айтгъан. Шу эки де хасият алай затлардыр, дагъы оьзлер булан сиз Аллагьны рази этежексиз деп айтып айтгъан. Эки зат буса, оьзлени сиз этмесегиз, бир де гьеч чара ёкъ затлардыр деп айтып айтгъан. Аллагьны, яратгъан Есигизни рази этеген затлар: فشهادة أن لا إله إلا الله وتستغفرون, أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله деген калималаны кёп айтмакъ бу Рамазан айны ичинде. وتستغفرون, астагъфируллагьланы да кёп айтмакъ деп айтып айтды дей Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Муна шуну унутмайыкъ, къардашларым. Рамазан айны ичинде не затны охуса яхшы деп сорайгъанлар бола. Боламысан, أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله дан башлап оху. Болмасанг, булайына багъып, яда къысгъача айтма сюйсенг, ла илагьа иллаллагьланы кёп оху Рамазан айны ичинде, وتستغفرون, астагъфируллагьланы да кёп айт. Муна эки де зат, алай затлар, оьзлер булан сиз Аллагьны шу айны ичинде рази этежек деп айтды. О саялы акцентни этме тарыкъ шу айда астагъфируллагьгъа да, ла илагьа иллаллагьгъа да. Эки зат буса, оьзюню сиз бир докъда этмесегиз ярамайгъан, гьеч чарасыз болгъан затлар, экиси де, ол да дюрдюр. Биринчиси, сиз Аллагьдан женнетни тилемек, экинчиси де, Аллагьым, сен бизин жагьаннемни отундан сакъла дагъы деп айтып берип, муна шу эки де дуаны этмек деп айтып айтды. Аллагьдан женнетни тилемек бир, оьзюню этмесегиз сиз бир докъда ярамайгъан. Экинчиси де, Аллагьым, сен бизин жагьаннемни отундан сакъла дагъы деп айтып берип, муна шу эки де затны сиз Аллагьдан тилерсиз деп айтып айтды. Къардашларым, шу таравугьларда шу биз айтагъан затлар Пайхаммар алайгьиссалату вассалам шу гьадисде гелтирген дёртюсю де бар. Шунда ла илагьа иллаллагьлар да бола, астагъфируллагьлар да бола, артында тасбигьлер де бола, къардашларым. Шуну ичинде тасбигьлер, таравугьланы арасында: اللهم إنا نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. Аллагьым, биз сенден тилейбиз, сени зайып къулларынг, къулларынг, женнет тилейбиз сенден, Есибизден. Ва сени булан жагьаннемни отундан сакъланабыз, Аллагьым. Сен бизин жагьаннемни отундан сакъла дагъы деп айтып берип, гьар тасбигьлер мунаны язылып салынып да тура, гёресиз, къардашларым. Шу Аллагьдан тиленеген Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтагъан калималар. Шуланы кёп этейик, къардашларым. Аллагьу Таала тавфикъ этсин, Аллагь бизге шу Рамазан айны таравугьлар булан, ибадатлар булан, Къуран булан, ораза булан оьтгермеге, Аллагьны разилигин алмагъа ва жагьаннемни отундан къутулмагъа барыбызгъа да бардамлыкъ